Hello everyone, nrao joto no aini new vlog wo kha bai khe khakchangma yaphaih sa ou. Tini yo khe ang no souhphai ha para wo, hing khe tini yo khe mai kta chánai chini, hing khe already taoh wo prayer khe pai ha, mai kta chánma bo ye, taoh wo khe maikhu kainglai pai tong. Mane, mai kta ni maikhu taoh wo khe chá ha na khe prayer pai ha hing khe. Taoh khe nrao no phnuh nai, bsing yo bekhe bekhe tong, chraiha rao bai, houhgra rao bai, kma kma khe pai tong, maikhu chálai pai tong, do aro brekhe ong tong, nrao no phnuh nai. Jang khe bo kma kha mo? Usnoi, usnoi bro. Maktuh bai pho mchang si ya. Maktuh sini slái lau tong si ou. Jang khe mui rao zai khe pai tong ha, khaohkhlu laiphang rao. Bibi khe ri sung phoih khouh tong. Boro ha. Jang khe chini mai mui songmo. Ling ha de? Ma ling ya, kau nang bo tong pai khe ba. Jang khe chini, tini mai kta chánma bo ye song tong ha. Pa. Bo khe tonghaing. Tonghaing. Tonghaing se khlouh se khlouh souh ya. Abo khe khoklo sada ne. Siaosi de khi ha. Siaosi si kha. Pa tongpra ha, tongpra ha. Jang khe o haing song ya kho abo khe. Thaoh de? Jang khe chini madam ji tongsonai hima. Ging sasaoh ha bung khe, chung no dai di phai ya hing ye. Bung sa ang samung pai ya. Ha? Motung kho anai gra bo yok to rao khe. Bislei mang sto pho. Bo khe thamso pingmo. Ayong kma kma khe dalao ping mi abo. Bo de. Laiphang, muilo mandar khe ri ping mi. Oh, thaonaiha khe. Bini mui brok khe mi. Bodi khe na thao. Maha bari ya ma. Cha ha. Jang khe khokhlu theh tong yo. Theh tong yo de kamo. Tang khokhlu ni. Tang khla tong. Khokhlu tang khla tong. Te ma su sa ni mchu. He, apa tini ni bo ye kma so khe nai abo sakna de kari he. Tini khe mai kta chálai nai kho a, join sa. Jana i sari koi. Tre le khe. Tre mak ma mak mui thong khe hala. Tonghaing mo ha. Hingkhe ohaing mo ha. Trip ma sung ni hingkhe desi tau mang ni tai nai. Asuh no. Kha la ya kho hing ta sa. Trip mak ma mui tong. Trip mo ha pho kroi. Mui samphang le mak ma jan. Usnoi bai phanthao dalao ye, muya kare ha khe dalao sum. Mata le khe? Ma. Khokhlu tongmo le. Khokhlu bai khe ohaing bai dalao. Oh, hingkhe o khokhlu sum phi tongmo le mui sada phi tongmo le. Abo khe alu bai. Tauhaing. Alu bai khe tauhaing, khokhlu bai khe ohaing. Abo ni khundru phoi mkhloi sainamo phang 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 ang phuisa kai timo ata pro pro phuisa ka kina wa. Kha. Ini sani pre bati na ambo phuisa le bo. Kma phi? Pingmo. Mak ma di mo ma ro. Laiphang alu mui bro ping. Bo khe kondari yakong. Bo no a bim pran ma pro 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 khe hui di. Smai kau ya ri khe. Jang khe maikhu ro chálai pai tongmo, bong ha, maikhu, join sa, chulai ha. Jang khe, aphe ro ho maikhu kainglai pai tong. Nung le kma, maha chu sanchu de? Ma saphi ni a. Ang burchouh kha hing sa di. Ang burchouh kha, ma bo sa si ya. Mala nai nung? Bono le ang se kau sungnai nung mang sung. Nai gari jang se cute khe. Ulo. Nuk mamui mai chami he. Khu, khu se mai sros ko. Jake mai tu ni ma. Jana bo keha tu o. Jana keha tu o. Jana gari. Jana gari jang jang. Saka nai gari saka o. Ai, nung mam kami he. Nung mami kami he? Sakhan de. Nung mami kami sakhan de. Kau maya pho ma sanai. Bua kong ni chouh. Bini bua je ha de, bua, bua. Bini bua ma no kisa ko. Ba khe bua kong ni chouh the. Ma chaya na na hala. Bo bini mung khe Putro Rai. Taoh wo khe mai chari nai. Ajang Putro Rai khe bathikhe mai hohkhoi tong ha pho. Thaoh bini Facebook wo mung khe Putro Rai pho. Hingkhe Tauthu, Tauthu Phanthu bini Facebook ni mung se kom poto ya mung rao pho. Taoh khe mui rao wa wa khe khau hingra nai hingkhe mai chari nai ha. Taoh chi mai chari u hor jang nai. Taoh wo khe bo lai bai skang chari nai. Tini saha ni mai ne, taoh wo? Mui le kma kma tong. Wah. Mui khe hi sakhnari kma kma chari chari bo sadi khe. Kongdar yakong, chokkhoi. Hingkhe laiphang dalomo. Kongdar yakong bai laiphang dalomo chokkhoi. Khokhlum bo pho dalo. Khokhlum bo dalo. Tele. Hingkhe khokhlum bai uhaing. Uhaing, tele. Hingkhe alu bai tauhaing. Hingkhe thamso peingmo mungha sada. Makma sada khe ongma bo le. Abo khe laiphang peingmo. Laiphang mui rao mandari ye. Tho ha de khe. Mui blai le khe mam sasi phi ya. Mui blai khe kma kma phi, usni blai. Usni blai, thamso blai. Mui ya. Thamso blai se. Thamso blai. Thamso blai mai na ha. Ko, ne khalai le mai se pai ha. Mai la ni ta sa. Cha pai ha khe. Cha pai ha. Brekhe? Ha? Mai brekhe, mui brekhe hala. Ni le, bini maha bo mui kroi. Mangsa bo cheya, tohan bo cheya, uahan bo cheya, maha bo cheya. Bramon. Aini bini bsa khasi nai di. Narbai rao pho thanngpai khe, bung khe nokhla phai tong ou. Nokhla mlih khe. Jangkhaoh bai pho phai ou, a jangkhaoh bai pho phai ou, mlih khe. Abo chini khe sapel thong taim na ke. Khasi ha. Apa bai khe uaingsa broima phai ha, uaingsa broima spo, uaingsa broima hing ye naisophi nai le. Dale, bo naiti chumi ye uaingsa broima hing ye mung khe mi se. Hing khe ang kham phnuh nang gadi koi hi. Taoh wo khe chung narwai rao mui pai ha, hing khe basa wo thanng nai chung khe. Taoh wo khe ang kma khe ma tong mi, horja wo nouh hukhlai ma tong mi. Mami khe ro nouh tau ro chung tini yo mai charimo ong khe ba. Brouh bangma phai ha, taoh wo se brouh bai bera droi hor ong ha, taoh wo bilai pho. Taoh khe bo nouh hukhlaigra nai, asuh mui tui nangmo ma ro. Samung le pai le pai ya kho. Ro no aini vlog mthoh na ha, ang khe nrao joto bai phai ni new vlog wo malai phi nai, bye bye.